Thisen pek hi kan duhsan hi hmaisa bik ah khawtlang hrangih thil ṭha pakhat a si. Cun amah Lalthanchuang hi mi ṭha mi dik rori a si, tlinter kan duh ih kan Chin mipi hrangih ṭuantu ding ngaingai a si timi hi kan theih tikah a si, kan thei kannih cun, asinain amah thei hrih lotu kan mipi lak, kan Chin mipi lakah tampi an um lai tikah khanin, tun hna mipi in a ṭha lam zawngin an theih sinsin ih kan Chin mipi hrangih ṭuantu ding ngaingai a sinak kha an theih fiang theinak ding hrangah, an theih sinsin theinak ding hrangah ti thisen pek hi kan ti tumnak san a si. Cun minung hi thisen pe thei ding dinhmun hi zapi in kan dil lo ih khatin ziangsi a tlawmngai theitu ding deuh pawl le khati ziangsi amah Lalthanchuang ziangsi hming ih ra pe duhtu pawl deuh lawng kha kan hun tlingkhawm tikah cun nai hmanin tampi an um thei lai. Asinan tun cu minung 10 ihsin 15 karlak hrawng kha kan beisei dan cu si. Activity kan rak neih zo pawl cu ziangsi khimi kawngsang sikah, Tahan kiangkap hrawng ih mikio sikah tivek pawl le cun lamzin hi Tahan ihsin khinah Phulmawi tiang kan feh ih, Phulmawi ihsin hinah ziangsi Pu Pa Vailing ih hmuanah khatin lehnak le rawl eikhawmnak tla kan nei, cumi ṭheh Cicai lam tiang kan feh si, imi Kali kiangkap hrawngah. Cun keimah personal hin ngaite ti cun politic tuimi le thawmi le theimi khal si lo. Asinain kan mino lak ihsin hivek CAM dinhmun tiang rung cuhtu ding ka hmuh ve te khanin ka seiwansa cih. Cun amai ayichin pawl kha ka hun lihla, ka hun lihla tikah khan keimah le theitawk tein ti, a ziang khal silen dinpi tlak a si. Pathian hnenih thla kan rak cam rero mi, mi ṭha, mi dik, mi fim, mi fel, mi ralṭha, kan Chin mipi duhdawttu ngaingai a si timi kha keimah bulpak ih ka fiang tuk ruangah khanin, cun tun hi kan kawp aw vivo ih ka duh sinsin, a thawk ih ka rak theih pek hna ah hin ka duh sinsin, a hnaṭuannak kha tla a felfai, rinsan a um timi te kha ka hmuh vivo tikah khanin ka dinpinak san a si.